Ta, ei thupui anga thlang ma di chu, Lalpaa innghat zo ti hi thupui hmang nei ta. Lalpaa innghat zo ti hi an thuk em em a. Ei reng el hin Lalpaa kei innghat zo chu ei ti ka ring. Chun, mi piengthar tak ma ti ila, ki piengthar tak ei ti ka ring bawk. Khel hrel lovin. Amiruokchu Lalpaa innghat zo hi ei chen tak tak maw ti hi, ki lungril ki ngaituona a nih a, ki thil hung pal ram a inthokin fie takin kei chu theory-a Pathien thu ka chenung practical-a ki pal hung hai a inthokin, kei an man dawk leiin la kai te te hin, ei an ring lai hin, an ring suol rawi te, ei lam thaw hi an dik ei thaw lai hin, lam khingkhat tieng panga fe roi maw ei kan ti hai dam, hang an ngaituo ve ila ti hai dam chu, keima hin hril tumna a hung um a. Chu laia Pathien thu ei innghatna hranga ei chang nei tik chu, Sam 37 chang 5-na. I um dan ding chu Lalpa chunga chun innghat la, ama chu ring la, aman thaw vawng a tih, a ti a. Chu khela chun Mathai ti, duk rang ei sa naw ke ti. Mathai bung 11-na, chang 28-na. Nangni sinrim le phurrik phur po hai, ka kuoma hung unla, keiin inchawltir ka ti cheu. Ka ringkawl bat unla ka kuoma inchuk ro. Thuhnuoirawl le lungrila inngaitlawm tak ka ni hi. Chuongchun in thlarau ta dingin chawlna hmung in tih. Ka ringkawl chu a hawia ka phur khom a zang a nih, a ti khan chu. A thu tak ei hang rang ei tlak pa Pathienin ei ta chunga malsawm pek raw se. Ki chanchin hi kohran lai, a hlawm a zawng hei ki zawt a. Pathien, kei khom hi, nin hei en ang hi ten lo, Pathien an sial pui a, Pathien lo dawmtu pakhat ve hi ten a. Ke hringnun hi, ke hmang dan hi a harsa em em a. Khawvel rang ei hrang chun, keima neka khawvela mi vangduoi, mi beidawng um hi chu khom um a naw va. Chu chu thudik ten. Chu dang chun khawvel hi nasa takin ki lo pal ve a. Harsatna tam tak ki lo tuok ve a. 1978, 79 khan, Thlarau malsawmna revival hai changin nasa takin hun hai ki lo hmang a. Chu lai huna Pathien thu ki chik hai na Bible, ki lo kuoina Bible an thawk a, ki lo an chum hma ba ai, ki hung pui sing hung ahin, a dang an chu sak pek pek keima hin um a naw a. Chu laia Pathien thu keima um hai chu, a tun lai hin a hring a, chu hai chu hang hril suk ve ti dawn a. Kha danga, ki lungrila hlimna lawmna hung um khan, mak tak elin, Pathien kha thu keima hin hung an lang ve a. Thlarau in hmang dawngin fe ro, i lawmna dingin thaw ve la. Chu chu Lalpa lampuiin i ringtu i thaw naw ding am a ni, tiin nasa taka an hung chau ve a. Chu lai chun, ken ngei chu a kei khom varna thimna lak nei si naw a. Mihai anga school kaia, lekha an chu ka ṭawng, vai ṭawng, sap ṭawng hai, Hindi hai chi lak ten naw a, kai tin ma nang ma chanchin thu ke hril rang, tiin, Pathien kuoma voi tam ken pha a. Chu lai chun Israel sal an tang hai kha Lalpa Isu in an rinumna, an harsat zie, an rum zie kha a hriet a, a sik leiin, Mosie hmangin, ṭhuoisuokna sin thaw hrangin, Lalpa a tir thu hai dan kha, an i man sik tira. Kha lai khan, Mosie khomin, suonlam chu a hang siem ve ten chu. Lalpa, mi dang an awk ki chena kai tin maw, ki ṭawng khom chun maw rang ei ngan ta. Ni mi Israel hai kai tin maw chena ki ṭawng tuk te rang ti lai khan, ni upa Aron khom an chen maw, a ti te. Chu dang chun kei khom, kha dang khan khang an kha ve a. Chanchin ṭha thu hril rang chun sin an ti em em naw a. Thaw thei khom thaw thei bawk naw a. Amiruokchu ki thaw thei chun Vawngzawl bil bek, ra fang din, Lalpa, ta ṭawngṭai a. Khang ṭawngṭai zo chun, sung le kuo nei ei ten lei khan, sung le kuo ka thei rawn ta a. Sung le kuo hai ko la khan, ti dang chu ki lung la u. Sa la kai ang ki ṭawngṭai khawmin, ni tialin a zu la. Thuhril thei khom chen naw a. Chanchin ṭha thuhril rangin pe tu ke ti. tiin ngenna ki siem a. Amiruokchu sung le kuohai khan, chanchin ṭha thuhrila ni fe chun ni rangal kin man dum an ni ti pek khat ta. Keima hang chun lampui reng reng um ta nawh. Hnung tieng hma tieng fe hang um thak ta nawh. Keima ma khat chen sin la chu, mi sung le kuo control-na um chen naw nang chu chanchin ṭha thuhril khom chun ke lo fe khi del roi maw. Amiruokchu sung le kuo thu zawm loa hang thaw kha keima khom kha ngam chuong naw a. An ni in an ni ti dan khom chu thudik tho chen. Sikul kaia fe inla ha khom tla kha. Ni thim pha pha le Bible training-a ni fe a hang an ni ti te chen khom chu thudik a chen chen chu. Tena chu Pathienin ni kona kha chu chanchin chu ni ko le thlarau an hmang hrang tam tak ken lo le, thlan sunga um tahai, sual bawi an tang an tang no, Setan sala an tang no, zu sala an tang dam, thil ṭha naw tam taka an tang a, Pathien uiresana khawsa tuhai ko la tang ti ṭha tu rin rangin, ani ti sak ten tu, amiruokchu, kha an khan, sung le kuohai an ni phal ta lo, sung a khan, kei khom hak long tla ha, school ki hang kai ve a, amiruokchu a chawm khat hang lo. Mihriem remti ni ni a, Pathien remtina i hang khai khin la ki dawtna. Pathienin kai ko hang lo, ama dik ti a, ken lo, ni sina ringum tak hangin ni ti maw. Khai ko hang ni tu ve ila i dawtna. Mi ṭhen tam tak chu kohran upa khom, kohran upa chu kohranhai enkoltu hang. Mipui enkoltu hang, thlarau tieng an tauna an khat nona, somdoltu na kohran upa hmanga sang suk an chen chen tu. An sina khan an ringum maw, an sin kha an thaw maw, an thaw naw a chen chun, proa an umna kha an neglect tina chen chun. Chu dang chun, ei hme dawn senga hin Lalpa na ni ko chen ti hi, hang ti man khan ve ila ei thaw ta. Mi ṭhen tam tak chu, upa ei ti hong zot, ti naw a. Ei chena tum te hi, a jak pui lo tam. Ei chena tum te hi, an tak tak maw, a rik tak maw, a zang tak maw. Tel zo thang en but sei a rang ei ten. Taksa le a thlarau a ding, en but sei naw chun, tel lo ngai naw, mani, ti chu, a hei lo dawt le a, hei lo sak nek ten si la, chu dang chu hak dong tlana, school kaia thang fe chun, motor accident-in ki ke hung bong ta. School khom kai thei chuong lo. Lekha khom an chuk thei chuong lo. Pathien thu hrila khom fe thei ta loin, thaw ta la, i dal ta a. Chu lai chun motor-in accident khan thaw la, motor ni road hluk lai tak chun, Pathien thu hrila ni fe le, ni rangal kin man dum rang ti kha, a hung lut tawp a, thil dang reng reng kha keima khan lut naw. Ki ruolhaiin, tu hin pastor ten ta mala tuai hai kin no, ei ru pastor ta ngen ti a chu, a dang kai te ke lung lam naw. Pathien thu hrila ni fe le ni rangal kin man dum rang a ni ti te ta. Keima hin a um. Tawpa ngan thunga ki keng a kei kei a ten le. A ru se kan thing khat ti hei tun venga. Sen khan pu del. Amiruokchu beidongna ni a, lungngaina ra hek khom ni naw. A san chu kai maw. Pathienin a ni kona tak hin ke ko naw le kan harsatna ki tuk an ti chu. Ken man tawpa. Kan ang kan hun kai maw ken tawp. Damdawi ina thang um a. Christmas a hung hnai deu deu. Christmas kin tu lan khat ten bok si. Lakai ko kan hai khom beidongin hun danga. An pawmnahai dam. Si mun ti, si leiin. He kha hai ti kha. Lungngai naw unla. Si tu tunga. Ring takan an pawm hai lo hung la tiin. Tu kan secretary hai tu he kha ke kona. Tu dang tun hun kha an lo manga. Kha danga accident thang tuk zo khan, hun kai ma chen tawh hung fe khan, ti khan hung lawn thei a, ki ke kha a la puk tek chen, lan zo man kha lo. Keima nang nangin rubber-in ki khit a, chu takan tawh hin ki ke ru man zo man kha a, kha dang kan hung ka kang bang pe ya. Thang fe pe a, Pathien thu hril khom fe ta chuong lo khan, school kai chuong ta lo khan, hun ka kang pang khan. Setan khan ka je hung sak ta keima khan. Chi no ka khan na sak ta ken, Setanin hun a hung su ta keima khan. 1994-in nupui ki hung nei a. Nau pahni pathum ki hang nei a. Amiruokchu el chu, chu taka khom chun keima hin lawmna hrang hrim hrim an ti tawk nawh. Harsatna ngawtin ki pha thuia, buoina ngawtin ki pha thuia. Ki nauhai ṭawng thei loin an hung um. Mihai chun nupui nau an nei chun, an nauhai hmel hmu kar an nghak hlak, biek kar an nghak hlak. Kei ruok chu ki nauhai biek thei chen lo. Mi pali ṭawng mi piengsuolin ki enkawl bawk. Keima takin chun sunpui a ding, hlimpui hrang khom khawvel hrang a chun um ta nawh. Lungngaina hrang, beidongna hrang, ruk ruk a chen chen chu thei keima hrang a chun. Chu taka chun, Pathien kuoma ṭawngṭai hlawtlinghai dam panin, hun kha ki hmang khomin, ṭangkai chuong ta nawh. A tawp tawpna chun hi ang lawm lawm a hi harsatna ki tuok el hi tiin Pathien ki nursan a, Pathien kuoma khan ki nur a, inkhawm thang bansan phawt a, kohranhai chu an inkhawm a, hlim takin an inkhawm a, an hung ṭin pha le kai thanga inkhawm naw maw ni ti, thudik chanve in kei khom ki don bawk, inkhawm an in fe a, hi a ṭha, inkhawm an in fe a chu a ṭha chen, mi ro kan khawm a, a tun laia inkhawm a fe hai khu, biekin tul an kan pha le, mi pakhat an dem a, mi pakhat an hril man si ta, Pathien thu ngaia fe bawk si in, chu chu Pathien thu tling lo a, kei ki lo um a ki kha in, thu poi khom a tawk loin ki zal a, ki kha in kei ngei si ta, chu chu ṭha lem chen lo maw tiin ki lo don ret zer a. Chu chu thudik chanve hmangin Setanin keima thina thaw kan chu. Chuleiin nangni hai kuoma ngei tu bang bang ro. Thudik chanve hmangin Setanin ma sem pal roi ngai tiu ti hi. Ngei tu um tak an ve a tu ten. Thudik chen bawk hi a chen ve hi. Setanin mihai chu a tum ve kan chu. Chu danga, thang fe feina chun, hun kai maw chen kum, hun el tel loin kum an bi kum an kum lai zel chen, kha dang khan, kohranhai lai kum an kol ta lovin, ma khat ram khan ki khawsak a. Amiruokchu khup a, thingna ni petu Pathien kha, ki ma hi lel ken loin, chi denin, thil suol, thil ṭha naw tam tak ki thaw kan chu. Thiem an chang ta nawh amiruokchu. Thingna thuruk keima lo um khan, keima hin, a chin chin kan sin a thaw den leiin, thu ta lawma mihai anga, zu le sa chena, suol va thaw he bu chen loin, inkhawm kai bansan kan chu. Chu lai chun Pathien kona pakhat thang dong nawk ve kan chu. Pathien kona a pakhatna chu thlarau malsawmna changin Pathienin a ni ko a, a pahnina chun lungngai niin an hang ko nawk kan chu. Kha danga chungchang thei phin khan, lo kin ma va ta, lo raw hun a hung um khan, zaupui laia keima lum tak khan ki um a, ki lo raw lo pha le a suk a pe ta, kuti nga mihai ka raw tangin, program kin si ma committee kin hang nia, program. Chu lai chun kin ruolpa kha mi lungril kim deu lo ang hi chen leiin, a lo raw an hung rang taka kin hril pa khan, lo an hung raw kum ta. Fena hrang reng reng ti ta nawh. Lo lai tieng ki ma so le meipui ni khel bawk ta si. Ki lo tieng ki fe le meipui ni huol ta bawk si. Ramte, ti lai hung ruol hi ramte um a. Chu sunga chun chu um a. Ki ruolhai, lo raw a ki fepuihai kawla chun, an ni hmu theina hrangin, ki umna hmun an chi theina hrangin ta chang kum ta. Sa tin, khat khan hun ki hmang a. Chu lai chun meikhu khat lut phin khan ki ṭawngṭai ta a. Lalpa, Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego hai sansuoktu Pathien kha la danglam chuong naw tia, kei i damin, meipui in thi thi kha kin che um chen. Kei khom ni ni sansuok naw rang mu chen ti a, thang ṭawngṭai chun Amen ki ti mai, hai bu pui suk na ka ta a. Mi sur ta, Pathien hratsana, ui vetsana, lo um chen nang khom. Hu ba ke hin na te ka Pathien. Ani la chi pe den leiin, hai bu pui suk man ha na, chu ta kan tok chen. Keima suk suk ta a. Amiruokchu suk ki suk chu, lawmna lei maw, lungngai lei maw, kai lei maw a chen. Ki mit ra si hang hung sa a ṭap zoi zoi in chen. Ṭap hung in chen. Sa lau lei maw, kai lei maw. Kha ang kan hun panga. Tuta ka chun. Keima mimal hang an ngaituona chun, atu chun Pathienin meipui khawm a ni sansuok ta leiin, kohranhai laia an khawm chu a um thuk chen la maw, tiin ke hang an sing sat ve a. Amiruokchu Setan bawkin, meipui lai Pathienin a sansuok ni tia ni khawm hel ko chu ni zakpui naw, ti kan keima kan hung um nawk a. Chutaka chun, kohranhai lai khawm kan lai khawm lovin, ke um chen chu. Nangni khawm um thei ngai ni se naw, a ni thei vawng vawng chu. Chu khela chun ko wan, a boi an thumna, ke thil tu, hang thil se ti. Zan khat chu ki ruolnu kha. An khawm mit tai, mat taka an khawm kai zan ni, a lo chen nei kan sa, ku ka ngaisang em. Le ma dam lai, ku ku kan, kha dang khan, tung khan khawm, a um, tot khan ti chen lo a. Nau a hma tieng, a hnung tieng puin, kha dang a, khawm zan ni kha lo chen a. A danin ke hril man pa chen a naw. A takram, kei tu practical a, theory a, thu hril ka chen lo practical a, kin pal, kin tawn, ramhai, kan hril chen a. A hnung tieng hma tieng, nau puin, kha dang khan khawm hai, te a. Lungawi nawna hrim hrim a hmela kan um a naw a. Keima hlim takhan ina ki lo um lai a, um khan hlim takin ina hung lut a. Amiruokchu zan khat chu Chawlzan, hla sak leng khawm an thaw a, zan dar 10 vel a hung ṭin a, nauhai kha a man zal a. Thil tu na hin a ni ra, a ni ko kan chu. A ni ko a, keima kan kai thu maw, a thil kan ti hai dam kha chu tu na ke lo nei kan chu. Amiruokchu in thum a nang ko hung kan, ni thil zo tu thil phawt raw, hang hril reng reng ta. Hi dam hin a hung chu kan ti. Pute a ni ti kan a. Pute ta hui ti ti a. En ta, taksa a nupa ei chen a, thlarau rama ruok chun a nupa thei naw me. Thlarau rama hin kai ti maw nupa in ei pu sak khan. Keima, te na ti hin ni hung rang maw, te naw ni te na ti ke hung rang. Zona ropui ta kan hung pe ta a. Tulai chun ki ngaituo chu, suolna ko ko ka. A hung zang hui, huia ke hu nu an thokin, hringna thar, Pathien malsawmna thar ki hung dawng ten chu. Tulaiin, dawn nan ni chun lungsenna an thawk hmanga, ei Bible a ei ni. Chun, taksa, nupa nu hi, ngaituo vawng vawng ti taksa nupa nu chau ti hun taw kan a. Thlarau rama nupate hringna dan hin i hang an buoisai ko kan hai, hang an buoisai ka ti na ei do a. Ei nuhmei ei pasalhai an lo ko mo thei, an lo su thei. Ritlona tam tak khawm an lo nei thei. A dawng dan hai khi mi ta, a dawng dan hai ka ei khi mi chun. Nena tu lo pa ta kan nei, nena ei la tang. Nge hang chu. Ei pasalhai zurui mi khawm an lo chen thei. Hrang si tak khawm an lo chen thei. Sun ni zana, an mani nuhmeihai, bak ra ba ra mi khawm ei lo chen lo thei. Chena chu an ngaituo tiu. Hi taka inthawk chun ki nuhmei, ki ruolnu hi, taksa na ka ra ba. Nasa takan ki hmangai a ki ditna. Hi taka inthawk chun ki nun ki thui lo in. Lalpan ki hmangai hriea. Harsatna kin hang tuok khawmin lawmna hung an tang a. Thina kin tuok khawmin keima ta ding chun lawmna an tang pei ten chu. Ngaituo ro ma nei mak tang chu. Hang en ta ung. Kin thi lai khan. Thawlenni in kin thi a, Nilai zan inkhawma ki thi a, a khawm a mei um thang. Ei nuhmeihai ruong, ei rabu dum dum an khawm fia ki hai chu, thil namen ni ta naw, an tak chen. Amiruokchu bikin tur ki pa, tar khan, nasa takan ki khu so da. Hi chen ka kha ma ki ruolnu ni ki nan ko na, atu hin keima khat bakan ko ma ke le ta ku chu, ki kha keima hi na hmu chen chu. Amiruokchu Pathien ka kan rawn ba da. Lalpa nangman lar le ro, ko bel ki nan lar naw ro. Nangman lar naw la keima hin ki ta kan tong ta chu. Thlarau thin hin kan. Nasa takan ki ruol la no si ki no ta. Tu lungngai tu bei tawng me kin. Kha kan tawng chang pa. Ko sanin an ring dan tu ring nan ni lai lu naw. Kai voi lungrila kha nau, kai thil mo ani chawk voi tu. Kong ka an ni dawm pek naw ten. An ring dan rila ni nang pek naw pa. Amiruokchu Pathien la rin he la ke tang pe ya, a gan hun te na. Harsatna i la tu gal roi mo, buoina i la tu gal roi mo, ei lan rem thei naw roi mo. Ei lan rem thei naw ten chun, ei an rem naw ka thina nang pui te sin na chu. An pu kha ei do do naw han ten. Ki nupui pui kha, o, kha ang pui kan ke sawi sa ka ke ra ba. Ki hunai ka lo so khan ten chu. Ki nupui ki khan chu, ki chunga fam nuna hang nei naw, a chunga fam nuna hang khawm nei naw. Nan nai hang thua kuman thum ni. Karan hi hang en kula, mazun e kan hilin. Nau te dawnin ki dawna, ki ma dik zong khawm tho thei lovin. Rulai khawm an pawl thei lovin, an khawm khawm kai thei lovin. Ni maksan ngai naw ro, ni maksan san tin ke yong ki maksan hang ti, te lo ti. Chu leiin harsatna namen lo ka ki tu ten chu ki. Amiruokchu Pathien nung si ta reng nung oi. Takin thang um a. Pathien hma kien tim na, pastor hai hma kien tim na. A ring um harsat lai. Mazun an e kan thil rang um sien khawm. Hmangai hang nin tim mo. O, ei ti ten ka. Ei nupuihai ka nga ei din ang mo te na. Pahai khawm an nei ti tiu. Nupanghai hi, mi chen chu nupang chu tir an ti. Amiruokchu nupang chu tir, an chen lai, den kan, nupang pui pasalhai thang pui tu thang chawk ten. Chu chu ei chi khim lo rin, ei nupuihai pui suk so rin ei so ra. Ei thaw thang po po ei man thaw a, a thaw bai lai hal lo bai lai oi mo dok tin ti. An ngei tu ti mi fel ei chen chi mo. Mi ṭha ei chen chi mo, ei chu Pathien a lawm rang chi mo. Ei hram si lai pui ban tiu. Thlarau taksa na thlarau hun. Ei nupui ei nauhai pui hmangai bu tiu. A hun te tak khawvel hin. Hun suot hak ta naw ni. Khawvel ya to. Ke pun ta. Russia kap ta hangin USA in nuclear pahni tuihnuoi lo ka a siem ta. Huk sina hun hi ni nei ta naw thei. Huk kap ta hai sin ni nei ta naw thei. An ngei tu hun ten ta. Chuen chau tu ten lo ni. Khawvel di. I short ta naw ni ti hi pa i Bible hai ni. I ei ni ten. Chu leiin makai ji. Nang ni sinin rim le. Phurrik phur pawl pu bai tu pu mu la. Pathienin a mi ko lawm lawm na ting pang hi pani pi wa. Ei phurrikna chu kai anga phurrik phur mo ei ten. Thlarau phur ei an zinna lama hin. Kai ang pel rik pel mo ei ten ti hi. An ngei tu i ta. Chu dang thei la hang chun. Lampui, Lalpa ni bu sei pe ti. Ei dawm naw hang mo tin a dan ko ne. Ei dawm zawt naw, a chen tun hremna chu pumpel naw a ni. Kei chu ki lungngai phurrik phur po po kha, phurrik zangna lo pa ti man hat lo tak leiin. Kai ang buoina hung si la hang chu hun chu chu, Pathien la hung he na ki tang chen. Tu khawmin ki insung ir mun thang thlir vela, a zan khawmin telephone khawm hung el thei, harsatna tuk den ki chen, hin nau nua kim tak hi, a nu ne hman ka na bu mu sak ranga, ready a um sa chen. A zan khawmin chanchin an nung ril thei. Khawm chu lo hung si la Jehovah Jireh kei chu Pathien kula. Ki man thawl tir tawk chen. Chu leiin kal pen hai lo kei chu thei pui chu. Pui chu chen chu te. Hi chanchin sa pui mi hai kun. Hung ma thel roi ti. Theory a Pathien thu ril ril hi. Ban ta diu a practical nun ram hi. Pal ta diu ti hi. A zanin ei hei ril zot le ya. Hun kha ei hun hi. Tena. Chu chen leiin, ei innghatna hi Lalpa ten thei ding la. Chu naw le ei innghatna hi Lalpa ten lo a, khawvel mawi ta lo puina, in a ṭha lo a ṭha innghat ruol lo ei ten ti hai khawm ni. An neitu tiu. Ei innghat leia innghattu tam tak khawm mi um thei ngai ei chen naw. Mi nekin ei thaw thei lem a, thumai lo leia, innghattu khawm ei chen an thei an neitu tiu. Chu naw le, harsatna, a zanin ni nupui ma dik lai, ni nau ma dik lai, Christian la, ni lungawi ti rang maw Isua hin. Chu chu chen a pawimaw. Isua hin, ei lungawi ti naw na chen chun, ei lan a zo naw na chen chun. Innghat zo ti. Tuhin entirnan, pial rik rik tak a lei pial a. Motor a hung a, motor chunga ei chuong a, ei pial rik kha motor-a khan ei sie si naw, ei pial lem chun, ei phur rik dang naw ni. Ei phur rik dang na rang chun, ei phur rik kha motor chunga sie ta, a mi hin chuong ta ke un la, in phur rik dang naw ni. Ei phur rik po po Isu'n ka ring ko la lo ya, ka phur ma ma dang a ni. A ti den chu, chu leiin ama innghat pui, thil pui, thil poimaw a chen chun chu. Buoina ni la tuok naw leia, Pathien a chen khat ni pial ruol maw. An ngei tu bang bang lo, kei chu, buoina po po ki pal a, Isua chen khat chen ki ti chen a zanin. Chen khat zo ki kulpui, ki kulpui ke a chen khat chen. Chu dan chu ei chen naw ruol maw, ei innghatna pui a chu leng leng ruol maw. An ngei tu tiu. Sam ziektu chu. Lalpa ringtuhai chu Zion tlang suk hning lo, kumkhuo tu nga um ding ang san ne tu ten naw. Eini a chan hing let let ding. Sul a um le sul ba thaw ba thrang. Ba ban kawm thrang. Thil ṭha um le thil ṭha thaw rang. Chu sanga ko rangai ko tu ten naw me. Taka um thanga, Lalpa in tu sai ko hai kan ti hi, a zan ni tu, la i ko ta. Chu lai chun, Lalpa innghattu, Job khang en tu um, a nir kun kha. Ama khom in ringumna sa taka tu tin kha, ringumna tu lo ku tu Lalpa kieng a ei ti ko yo, share ko ma lo channel kai. Ringumna ei ang pal tak tak ku tu, ani ngan ki tak kai bu tak kai. Chu leiin a zan hin, an nei chu bangal ti ti ti, Job khom khang en ta um. Harsatna namen lo a hang tuok a, a nauhai po po, a ran po po thina an hang tuok a, chu lai chun Job in kai mo sila. Dira kiya, a lu a khuia, Pathien kuoma a lawm, khuia hi la ei ten lo. Chu hrang chu, ko kan ai ten. Eini ta chin kha, ei nauhai school an kai an lo, sing no pom, ei lungngai khuia, ei hrang khuia. Chu hrang chu chen lo min. Pathien, ei Pathien a kan lo. Chungin, kha khi ai ta, tu hrangin, tu se de na lo. Chu dang chun, a tawpa, Pathien in Setan kuoma khom kan, ki mi fiel zo khin ti zer mo. A man ton tu ka. Nangma in, hnuoia malsawmna tinreng, hausakna, ran tam tak khom ni pek a, Gilead Pathien na hril si mo ten na ti lai kan, kan tin mo to na. Ama chu ni ku dau chen no mo, a hing na chau lai lai. Ni ma dit an min thoi sak ti lai khan. A kepui an thok in a lu sip chen a khoi ni puyan lai a. A thil tuok khang en tu um. A nupuiin ni Pathien khi sin la thi khel ta ro ti lai ko. Kai mo thil a. Thil ṭha ni petu, thil ṭha ni petu Pathien ni bu sin kan ti la. Thil ṭha ni petu ku kan thil ṭha naw ko man ti kan. Chu Pathien ni tu ku te ti te. Ringtu ei chen leiin thil ṭha po po hi ei chen a tum hang ni an nei tu naw ro. Thil si ko ma la tu na ni. Hun harsa khom a la tum rang chen. Ei nupuihai khom an la thi rang chen. Nang khom ni la thi rang chen. Ni nauhai ta khom a la thi rang chen. Chu taka chun te. Ei Pathien ni na hi en hi. Ngal roi mo. Hi hi. Ei hang an nei tu ve i la. Ei zo la. Job chu Pathien a innghat zo leiin. Thil ṭha ni petu chun thil ṭha naw ko man ti, a ti tawp ten. Chu khela chun Daniel, Mesak, Abednego hai khom khang en ta um. Lal Nebukadnezzar khan milim ropui tak a la siem a. Chu laia chibai buk nawtu chu mei sungpuia deng lut an ti a, thu a hril lai khom khan an bei a dong naw reng reng. Eini hai chu ei bei a dong aw khan. Thlemna chi ei tuok khom ei bei a dong khan. Thlemna ei tuok naw chun a hlutzie ni a, a thil um dan hi thiem tak ngai naw nge. A san chu sungkuo kima ni dam nei dam a lawm thu khom ni te neu thei. Heno in ṭhat lo ṭhat leia hlim thu lawm thu khom ni te neu thei. Mi pakhat an hril chi chi chu. Sandamna crusade an nei a. Chu an nei lai chun nu pakhat hi zan khat chu hlim deu khan biekin a hung lut a, a lam a, an ti. Chu chu a testimony an hang man dawn a, an ti chun ruolnu, a zani chu ni thawn a sapa ka la. Kaima te na mi tan tin hang ta. Tu maw a lawm naw ran khom tum tawng ran ti, vawkpui 11 an ti a. Vawkpui 11 an ti leia Pathien ngaisak pui dam, in a ṭha lo a ṭha ei nei leia Pathien ngaisak pui dam, sempal ruoi ti. Ei ṭawng thiem leia, kohran ei keihruoi leia, ropui taka ei um lei seka, Pathiena an nghat ei sawn ruoi ti, an fie ti. A zanin ei fie zet naw chun, ei hmu suk naw ni ti hi, ti man mai na taka chun. Chuleiin Daniel, Sadrak, Abednego hai an chun meisumpuia deng an lut ranga order a hung um chun Lal Nebukadnezzar chun hei man dawn a, bazaar hai nia, thil an ri thei po po an hung thaw pha chun, an hung thaw lai, hi mi ka lim hmai ni la bok, chibai ning buk nawng ma si lai, chu chu ni man dawn rang e na, chu chu kin dawn ti rang e naw. An ti tawk el kan ka ti. Chibai buk naw ni ma, hi meipui hin Lalpa chun an sansuk rang chen, an sansuk naw rang chen si la khom, hi milim hmain bokkhupin chibai buk nawng kin ti an ti chen kha, an boi chen tang tang ma. Kaima chena an nghatna, Krista an nghat tlat chen, Pathien an nghat tlat chen, an sansuk naw rang chen si khom, milim chibai buk nawng an ti ngam chen. Te naw chu hringnuna chun ei hring maw dan in ti ti. A hring lai chu, a khaw khaw ting khom, hring bung khom kan hring, sa bung khom kan hring la, liang sa liang sang. Biekin ei bawl a ṭhat, Pathien an pa an biekin ei bawl. A be be kan chu. Amiruokchu ei bawl dan hai khom ngun takin hang ngaituo ti. Pathien ropui Babel insang an bawl lai, anni ropuina hang ta min. Babel insang kha an hang bawl tin a tawpa kan har na an tuk te. Chu khom chu thei ngai. An el in tu dang kha an chu. A ropui a mawi zawk he tun lai in social media hi ngai pui a, Pathien thu nekin media ni ei ngai pui chen ta. Khawvelin a thupui chen chu. Te na chu chun vanram ni ma thu naw ni. A thupui tak pui chu Pathiena an nghata, ama uma, ama ring zo a, nun fel taka um pui, nun rama lut chu kai. A lu pui an thang ngoi chu Pathien kai hung chu. That chu a tha te te tho ra, tho naw ma ni ti naw. Ei thaw kan. Te naw le, biekin ropui te, lien tak kha bawl a, sunga an khawm kan ko kan mi pui mi zo ta naw la. Tum kha dam khan Pathien a chawimawi thang. Ei chawimawi theina hang chun, ei vang lai ni, ei tha lai ni, Pathien nei ti kha a ti te. Pathien ei nei naw chun an khawm kai a ti. Pathien nekin phone ei ngaina ta. Bible tiemna hang khawm in hun zo ta naw le. Chen naw an di, ṭhalai hai khom mi tu ro ban. Ki ma ro hai khom mi pui tam ki ti te. Zan an hara zan so tak tak ka phone an pe ta. A hlawkna um thak lo. Zing zan an nei, sin thaw thei lovin an um. Bible tiemna rang hun minute 1 khom hun ta naw. An nei tu ti tham ta ngai khom. Phone nei chu a ṭha chen, ral khat taka mi khom ei hriet thei chen, a hmangna hmang taka hmang hmanga chawl charin phone hi thiem chen. Amiruokchu eini hai chun ei ulu deu ta a. Kai, kai te nek ki man forma en, ngala dan pukar barin, ding thuk ta lo, Bible khom tiem ta lo. Te nitin bu ei fak a, nitin tukin zan tin bu ei fak a, ei an suk khop naw tin ei taksa hi a hung hrisel naw a, a hung chau a, ṭawng zo lo, a zo lo a, ei inchen naw. Chatuon damna, damna hriselna, hratna ei nei theina rang chun Pathien thu hi tiem a rang ei chen chu te. Pathien thua um hi a rang ei chen chu. Pathien thua ei um naw pha, ha ku chun ei ti naw kha kan hung ting ei fe ta ta harsatna ei ti. Tuli na ta ni hin ngun takin hang ngaituo ve u la in in to ta. Johan bung 15-na chang 4-na chun, Keima ah um zing ro, kei khom nangni ah um zing ka ti. Kau chu grep hruia a um zing naw chun a khatin a ra thei naw ang bawkin. Nangni khom keimaa um lo chun, um zing lo chun ra thei naw chu a tia. Chuleiin amaa hringna ei nei theina rang ni, ei lawm thei denna rang ni, hi khawvel suol taka Pathiena ei innghat zo theina rang chun, keimaa um den ro ti a ni maksan te hi a ta em. Ema, chutaka chun, an nghat zo in chutaka chun, um khang tum i ta. Zawlnei Isai bung 4 chang 13-na chun, kei Lalpa in Pathien hin, ṭi naw ro, ka ṭhangpui ding cheu a nih, a ti den chu. In kut changtieng chu ka chel ding a ni nawm, a ti den chu. A tina chu ei thai an tawk a. Lalram rawngbawlna hai ko kun ma harsa na men lo ei tu kan. Ṭi naw ro a tina sa sa ei la ṭi ta. Suol hai ku ei la ṭi kan ti te. Mak tak te te. Mi suol, zu dawn mi, mi ṭha naw ei ti hai ku sira ei hnawl bawng te tu te. Te la thlarau mansan dam ei tum. Khawtieng ma rong ei bawl rang. Sala an tang hai thui suk rang a. Kohran hi za za thui thui suong pan manin. Khawvel rama chu dang chun rong an bawl a. Kohran an um thei chun. Eini, a sang te, a sang te, ei uma. Zu dawn hai, ei la hei hnawl tlawr tlawr. Zu dawn hai chu khawtieng man an pawm na, khawtieng man Pathien an ti na. Eini a kan, ei ku ma kan, la kan lut tum ni. Hmangaina lungril an putin, chu dang chun rong ei bawl naw chun, fe su gen ram chun ram ko lai, rong ko na. Chance khom ei hmu ta naw thei. Zong la khom ei hmu ta naw thei. Chu chen le. Thlaraua an lai na an tu in an hmangai an tu in. Chu dang chun rong an bawl thei ve ta ila chu, ei ram kohran hi nekin a changkangin, hi hrat den nga ti chu ringna ei ang nei a. Ankhawm kai khom tam le mi ti. Pathien ṭitu khom tam le mi ti, ti chu, keima an thawkin, ngeitu na, a ni pek a chu chen leiin, Pathien ki hmangai, Pathien ki ṭi, Pathien a ken ha ei tia chu, ei thaw rang, takai kui, thaw luwa ei kui, khawtieng ma Pathien ei ṭi nia, khawtieng ma Pathien ei hmangai na nia, Pathien a ei hmangai kui chu, an tak ten chu te. Chu chen leiin, zan huna hin, keini a ning hi. Pathienin a ni hmangai a. Pathien chu hmangai Pathien chen leiin. Mi suol chen ila khom a hmangaina khan a ni keihrui a. Chu dang chun thlarau tieng panga ṭimna lawm hai a ni pek a. Chatuona thina chang chang hai, chatuon hringna ni chang chang hnungin chu. Hmangaina lung bawl hi mahilin, chu dang chun, unau ṭhangpui an ngai, sala an tang tam tak ei pan sak, ei pan thlang, ei nupui, ei nauhai, suolin a man ta, Setan sala an tang ta hai, hrui sukin, chu dang chun rong ang bawl kan ti la, sam dik tu chu, ka ta ding chun Pathien hnai a ṭha a ni, a ti dan chu. Kei khom hin nang en ta um. Mihai ngeitu dan nia, mihai sungtu dan angin, hang um thei den ti ti. Ki ruolnu ken hnemna takin an hang bawksan ta hin, ken hnemna hang reng reng ki lungkham bangna hang kha khawvela um ta naw a. Ken naw mihai lungkham bangna hang zu le sa, hang thaw lang, thaw thei tak hang chen. Amiruokchu, zu le sa hang thaw inlang, lawmin pangpui ngai ti, ki hmu man ti. Chuleiin, ki ruolnu suol hmuna hin, Krista sipai, sipai ṭha tak ken hrangin, kei khom Pathien a ken hlan a. Ama suol hmuna hin nun pawrche ni a nun ṭi lo hai hmang lo a, nun suol hai hmang lo a, ki hun po po ki dam lai ni hmang rangin kei khom ken buotsai ten leiin nangni khom chu dang chun ei nun po po hi thi ta ta hmang ral zo thei rangin ngan buotsai thar ve ila ei lo a khawvel hi suol te. Ema ei Baibulin a hril lawk hai po po a tlung zo ta bawk si. Chuleiin nuom taka ei la um chun ei nun suol lo thei a, ei kohran rang khom chen sien la, ei suol rang khom chen sien la, ei nau le te rang khom chen sien, ei nupa rang khom chen sien la, ṭhiek thang hi tam taka um chen. Chuhai chu ṭhiekin Pathiena an nghat zo in nena chang thu thangin a si nei chun zo tia ei lukhu ni a lukhu chu ei chan singa ṭhat ngai in chun hmangin chuong thei ro se.